ହାଇ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଜୁହାର, ରାଧେ ରାଧେ। Most welcome to my new vlog. ଆଏଜ୍ ହଉଛେ ନୂଆଖାଇ, ଆଉ ନୂଆଖାଇ ଦିନ ଲାଗି ବୋଲିକିରି ସମସ୍ତଙ୍କୁ ପୁରା ବହୁତ ବହୁତ ଶୁଭେଚ୍ଛା। ଆଉ ଭାବୁଛେଁ ଆଜିର ଭିଡିଓଟା ତମକୁ ମାନଙ୍କୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଭଲ ଲାଗ୍ବା। ଭଲ ଲାଗଲେ ଲାଇକ୍ କରବ, ଆଉ ଯେନ୍ମାନେ ଭିଡିଓରେ ନୂଆ ଅଛନ୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବ। ପୋଜ କରିଦେ। ମୋର୍ ବେଟା କିନି ଦିନେ ଆଗରୁ ପଡ଼ିଯାଇଥିଲା, ତ ତାର୍ ମୁହେଁ କେନ୍ତା ହେଇଛେ ଦେଖ, ଦୁଆରେ ସେ ପଡ଼ିଗଲା। ତ ତାରପରେ ଦେଖମା ଆଜି ନୂଆଖାଇର ଭିଡିଓ। ନୂଆଖାଇ ଦିନ ସକାଲୁ ଉଠିକିରି ମାନେ ସବୁ କାମ ସାରିକରି ମାନେ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ଇଆଡ଼େ କରା ହଉଥିଲା। ଘରର ମାନେ ନିଜର କାମଟା ସାରିକରି, ଫିର୍ ମୋର୍ ବେଟାର କାମ ସାରିକରି, ତାରପରେ ମୁଇଁ ଇଟା ଟିପୁଥିଲି ଦନା ମାନେ। ଖଲି ମାନେ ଅଲରେଡ଼ି ସେନ୍ତାଟା ଆନି ପକେଇଥିଲୁ ଆମେ, ରେଙ୍ଗାଲ ପତରର। ଆଉ ତ ଇଟା ସେ ମହୁଲ ପତର, ଆମେ ତ ମହୁଲ ପତର ଥି ଖାଇସୁଁ, ଅଧା ଲୋକେ କୁରେ ପତର ଥି ଖାଇସନ୍। ତ ଆମେ ଇଟା ମହୁଲ ପତର ସେଟା ଖାଉଥିଲୁ, ହେଥି ଖାଇସୁଁ ବେଲେ ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ସେଟା ମହୁଲ ପତର ବାପା ଆଗଲର ଦିନୁ ଆନିଥିଲେ, ତ ସେଟା ମୁଇଁ ଦନା ବନେଇ ଦଉଥିଲି। ଆଉ ଅଲରେଡ଼ି ସିଆଡ଼େ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ସରିଗଲାନ, ଛନାପନା ସବୁ ସରିଗଲାନ, ଖାଲି ତୁନ୍ ଆଉ କେତେଟା ରାନ୍ଧବାର୍ ଅଛି ବେଲେ ମୁଇଁ ଫେର୍ ସିଆଡ଼େ ତୁନ୍ ରାନ୍ଧମି ବେଲେ ମା ଇଆଡ଼େ ଫେର୍ ପୂଜା କରବାର୍ ଅଛି ବେଲେ କିନି ହେଥିର୍ ଲାଗି ବୋଲିକରି ନ ଦନାକେ ପହେଲା ଟିପି ଦେସି ବୋଲିକରି କହେଲି। ଆଉ ହେଥିର୍ ଲାଗି ମାନେ ଲଗନ୍ ଥି ତ ଖାଇବାକେ ପଡ଼୍ସି ନା ହେଇ ଟାଇମ୍ ଥି। ଆଉ ଆମେ କେନ୍ତା ଖାଇସୁଁ, ଗାଁନେ ବଡ଼ ବାପା ଘରେ ସମସ୍ତେ ଖାଇସାରିଲେ ସେନୁ ଫୋନ୍ କରସନ୍ କି ସେ ଘରେ ପୂଜା କରାହେଲାନ ବୋଲି, ତାରପରେ ଆମେ ଇନୁ ଭୋଗ ଲଗାସୁଁ। ଆଗୁ କେନ୍ତା କରି ଲଗେଇଦେବ, ସେନ ଘରେ ନାଇଁ କରିଥିବେ ନ, ଆଉ ତ ହେନ୍ତା କରସୁଁ ଆମେ। ତ ସେ ହିସାବେ ଇଟା କରାହେଲା। ତ ଏନ୍ତା ଥିଲା। ଆଉ ମୋର୍ ବେଟା ସିଆଡ଼େ ଖାଇ ଖୁଆ କରି ତାର୍ ବାପା ଦେଖୁଛନ୍ ତାକେ, ଆଉ ମା ସିଆଡ଼େ ପୂଜା କରୁଛନ୍। କାହେଲେ ଫେର୍ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ଇଆଡ଼େ ମୁଇଁ କଲେ ଯାଇ। ଆଉ ଅଲଗା ଥର ମୁଇଁ ପୂଜା କରୁଥିଲି, ମାନେ ନିନି ଯେତେବେଲେ ସାନ୍ଟେ ଥିଲା, ନି ସେନ କେତେ ନ। ତ ମୁଇଁ ଇଟା ଦନା ଟିପି ସାରିଦେଲି, ନେଇକରି ପୂଜା ରୁମ୍ ନେ ରଖିଦେମି। ଆଉ ନିନି ଏଛିନି ବଡ଼ ହେଇଗଲାନ କିନି, ସେ ଦୌଡ଼ୁଥିସି ବେଲେ ମୁଇଁ ପୂଜା କରି ନାଇଁ ପାରବାର୍, କାହେଲେ କି ହିଆଡ଼େ ଯିମି ବେଲେ ସେ ଖାଲି ତିନି ଥର ଲେଖା ମୁନିକି ଯିବା ବେଲେ ସିଆଡ଼େ ନି ହେ। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ଝୋଟି ଝୋଟା କାଟି ସାରିଦେଲି ନ, ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଆନିକରି ରଖିଥିଲି। ତାରପରେ ମା ପୂଜା କରିଦେଲେ। ଆଉ ତାରପରେ ଇଟା ନିନି ଆଉ ବାପା ଆସିକରି ଇନ ମୁଡ଼ିଆ ମୁଡ଼ି ମାରଲେ। ଆଉ ଇ ଟାଇମ୍ ରେ କାଣା ହେଇଥିଲା, ମୁଇଁ ନିନିକେ କିନି ଗୁଧେଇ ବୁଡ଼େଇ ସାରିଦେଇଥିଲି ନ, 11 ବଜିଥିଲା ନ, ଗୁଧେଇ ବୁଡ଼େଇ କରି ଖୁଏଇ ଖୁଆ ସାରିଦେଇଥିଲି ନ ତାକେ ଟିକେ। ଆଉ ତାରପରେ ମୁଇଁ ରେଡି ହଉଥିଲି ହେ ଟାଇମ୍ ଥି ବେଲେ, ଇଟା ମା ବାପା ଆନିକରି ନିନିକେ ଇନ ପୂଜା ପୂଜି ନା ଇନ ମୁଡ଼ିଆ ମରା ମୁଡ଼ି ତାଙ୍କର ଚାଲିଥିଲା ଇଟା, ଦି ବାପ ବେଟି ଇଟା ବସିଛନ୍। ତ ଏନ୍ତା ଥିଲା ଆମର୍ ପୂଜା ପାଠ। ଆଉ କହେମି ନା ଦେଖ, ନୂଆଖାଇ ଦିନ ପୁରା ଏତେ କୁଦା ନଦା ହେସି ନା, ହେଦି କାଣା କରବ, ସେଦି କାଣା କରବ, ହେନ୍ତା ହିଁ ହଉଥିସି। ତ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ତ ଯେନ୍ତା ହେଲା, ହେଲା। ବାକି ତାରପରେ ଦେଖମା ଆଗକେ। ତ ଇଟା ଆମର୍ ମହାପ୍ରଭୁ ରୁମ୍ ର ସବୁ ମୁଇଁ ଦେଖଉଛେଁ ଇଟା। ମାନେ ମୁଇଁ ତ ଇ ଟାଇମ୍ ରେ ନାଇଁ ଥାଇ, ଇଟା ତାମାନେ ଭିଡିଓ କରିଦେଇଥିଲେ ବାପା ଇଟା, ଦେଖାବାର୍ ଲାଗି। ତ ଇଟା ସବୁ ଇନ ମା ପୂଜା ପାଠ କରି ସାରି ଦେଇଥିଲେ ନ। ଆଉ ଇନ ତଲେ ଯେନ୍ ଆମର୍, ତ ସମସ୍ତେ ନୂଆଖାଇରେ ଦେଖ, ଯେନ୍ ମାନେ ଆମର୍ ସମ୍ବଲପୁରିଆ ମାନେ ତ ସମସ୍ତେ ଜାନିଛନ୍ କି ନୂଆଖାଇଟା କାଣା ଏ ଯେ, ବାକି ଅଧା ଲୋକ୍ ତ ନାଇଁ ଜାନି ନା ନୂଆଖାଇ ବେଲେ କାଣା ଏ ଯେ। ତ ନୂଆଖାଇ ଦିନ, ମାନେ ଆମର୍ ଯେନ୍ ସମଲେଇ ମା ଅଛନ୍, ତାଙ୍କର୍ ନେ ଭୋଗ୍ ଲାଗ୍ସି ନୂଆ ଚାଉଲ୍ ର, ଆଉ ସେଟା, ସେ ଦିନଟାକେ ନୂଆଖାଇ ରୂପେ ପାଲନ କରାହେସି। ସେ ତାର୍ ଗୁଟେ ଅଛେ ଷ୍ଟୋରିଟେ ବି, ତ ଏତେ ଲମ୍ବା ଚଉଡ଼ା ତ ଏଛିନି କହି ନି ହେ। ତାରପରେ ଆମେ ଇଟା ସେ ନୂଆ ଚାଉଲ୍ ଯେନ୍ ସେଟା ଖାଉଥିଲୁ, ତ ସମସ୍ତେ ବସିକରି ଇଠାନେ। ଚାଲୁନ୍ ଦେଖୁନ୍ ଟିକେ ଇଟା। ଜୟ ମହାଲକ୍ଷ୍ମୀ, ଜୟ ମା ସମଲେଶ୍ୱରୀ, ଜୟ ମା। ଆଉ ନୂଆ ଚାଉଲ୍ ଖାଇ ସାରିଲା ପରେ ସବୁ ବଡ଼ମାନକେ ଜୁହାର କରାହେସି। ତ ଇନ ଜଣେ ପରେ ଜଣେ ଆମେ ନିଜ ନିଜର ବଡ଼ମାନଙ୍କର ଯେ ଯେ ଅଛନ୍, ଯେ ଯେ ବଡ଼ମାନେ ଅଛନ୍, ସେ ତାକୁ ଜୁହାର କରସୁଁ। ତ ସବୁଦିନ କାଣା ହେସି, ନିନି କିନି ସବୁଦିନ ଡେଲି କିନି ଗୋଡ଼ ଛିଁକରି ଜୁହାର କରସି ସମସ୍ତଙ୍କର, କିନ୍ତୁ ଆଜକା ସଭେ ସବକର ଗୋଡ଼ ଛିଁକରି ଜୁହାର କରୁଥିଲେ ନା, ସେ କେନ୍ତା ଡୁଙ୍ଗୁଛେ ଦେଖ, କିନ୍ତୁ ସେ କାହାକେ ବି ଜୁହାର ନି କଲା ଆଜକା। ତ ହେନ୍ତା ହେସି ଛୁଆମାନକେ କାଣା, ଏତେ ଛୋଟ ଛୋଟ ଛୁଆମାନେ ଆଉ କେନୁ ଜାନୁଛନ୍ ଯେ। ଏଇଟା ସାଇଡ୍, ଏଇ ସାଇଡ୍ ଯାଉ। ଆରେ, ଏନ୍ତା କରିଦେ। ନମ ନମ କରିଦେ, ଦେ। ହଁ, କରିଦେ। ଯା, ଯା। ହଁ। ଯା। ଆଉ ଯା। ହଁ, କର, ଯା ଯା ଯା। ତ ମୁଇଁ ପିନ୍ଧିଥିଲି ଇଟା କିନି ନାନୀ ଘରେ ଯେନ୍ ଦେଇଥିଲେ ଶାଢ଼ୀ, ଯେନ୍ ସେ ଭାତ ଖୁଆ ବେଲେ, ହେଇ ଶାଢ଼ୀଟାକେ ପିନ୍ଧିଥିଲି ଆଜିକା। ଇଦି ଦେଖ ବେଟା। ହାଏ। ଇଦି ଦେଖ, ଇଦି ଦେଖ। ନମ ନମ କର। ଇଦି ଦେଖ, ଦିଶା। ଦେଖ ବେଟା। ଜୁହାର ଜୁହାର କରି। ମୋର୍ ତରଫନୁ ସବକୁ ନୂଆଖାଇ ଜୁହାର। ଆଉ ସଭେ ଭାବୁଛେଁ କି ସମସ୍ତେ ଭଲେ ଭଲେ ନୂଆଖାଇ ଖାଇଥିବେ। ବହୁତ ଲୋକର ଅସୁବିଧା ଥିସି, କାଁ କର୍ମା। ତ ଆଜିକା ଆମର ବନିଥିଲା ଇଟା ଅଟା ବରା ବନା ହେଇଥିଲା, ତାପରେ ବିରି ବରା ବନା ହେଇଥିଲା, ଆଉ ଚାଉଲ ବରା, ଆଉ ଚିପ୍ସ ରେ ବନା ହେଇଥିଲା, ଇଟା ବାଇଗଣ ଛନା ହେଇଥିଲା, ଆଉ ତାର ଉପରେ ଉପରେ ଅଛେ ଇଟା କେଲା ଛନା ହେଇଥିଲା, ତାରପରେ ଇଟା କୋକଲୁ ବି ଛାନି ଦେଇଥିଲୁ। ଆଉ ଇଟା ଭୋଗରେ ଲଗାବାର ଲାଗି ପପଚି ଯେନ୍ ବନାସନ୍ ମୁଗ୍ର ଆଉ ଜାଉ, ଆଉ ତାରପରେ ଖାଇବାର ଲାଗି ଫେର୍ ଘରେ ଖିରି କରାହେଇଥିଲା, ଆଉ ଯେନ୍ତା ପନିର ଛତି। ଆଉ ମୁଇଁ କିନି ଜାଗାରେ ମୁଇଁ ଭିଡିଓ ଟିକେ ବନେଇ ନା ପାରିଲି, କାହିଁକି କି ଖାଇବାଟା ଆମର କିନି ଥର ଟିକେ ଇଆଡ଼ ସିଆଡ଼ ହେଲା, କାହିଁକି ବୋଇଲେ ଠିକ୍ ଟାଇମ୍ କି ନିନି କାନ୍ଦଲା ବହୁତେ। ଇଟା ପୁଟଲ କରାହେଇଥିଲା ଆଉ ଦାଏଲ। ମୁଇଁ ବିହା ହେଲି ବର୍ଷ କିନି 3 ବରଷ ତ କେତେ ବଢ଼ିଆ ଚାଲିଥିଲା, ବାକି ଇ ବରଷ ନା ନିନି ପୁରା ଏତେ ହଇରାଣ କଲା ଯେ ନି କହ। ବାକି କାଁ କର୍ମା, ସବୁ ଦିନ ତ ସମାନ ନି ଥାଏ, ଆଉ ଛୁଆମାନେ ତ ଏନ୍ତା ହିଁ କରସନ୍। ବାକି ଆଜିର ଭିଡିଓଟା ଏତ୍କି ନା ଥିଲା। ଆଶା କରୁଛେଁ ଆପଣମାନକେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଭଲ ଲାଗିଥିବା। ସମସ୍ତଙ୍କୁ ନମସ୍କାର, ନୂଆଖାଇ ଜୁହାର। ସଭେ ଭଲେ ଭଲେ ଅଛନ୍ ତ? ଆମେ ବି ଭଲେ ଭଲେ ଅଛୁ। ନମସ୍କାର, ନୂଆଖାଇ ଜୁହାର।